माँ। हाँ, आइयो मेरी बेटी। ए, मैं तो थारे बिना तरसगी थी बेटी। थारा तो ससुराल में ऐसा जी लगा, ऐसा जी लगा अक माँ को भूलगी। घणे दिन होगे, मन्ने सोची ले मिल आऊं छोरियों ते। माता जी, तम यहाँ गर्मी में क्यों बैठी हो? चलो भीतर, कूलर की हवा में बैठो चल के। हाँ माँ, चल भीतर चल, यहाँ गर्मी हो रही है, वहीं चल के बतलावेंगे। अरे भीतर को आ जाओ। अरे ओए, माता जी के लिए, बबली के लिए कोई ठंडा-वंडे का इंतजाम कर। अरे न्यू बता, तू लावे कि मैं लाऊं? अरे ले, मैं ही ले आऊं। बेटी संतरा, ए तू भी भीतर बैठ दे जा अपनी मौसी के धोरे। ना माँ, बस मैं तो बाहर ही ठीक हूँ। अरे या के करेगी भीतर भाई? हाँ ठीक है, इसे बाहर ही रहन दे। जने के-के बात बतलावेंगे हम घर-सर की, मेरे यार। बाहर ही बैठी रहेगी। चल बेटी, तू मेरे धोरे बैठ जा, हम यहीं दोनों माँ बेटी बैठ के बात करेंगे। हाँ ठीक है माँ, हम तो यहीं दोनों जने बैठे हैं। अरे लीलू। हाँ। भाई पता नी मेरी साली तो के खावे, कौन सी चक्की का चून खावे, पड़ती आवे। रे बबली, मगर के खाया करे तू? जीजा जी, जो तुम खाते हो वही मैं खाती हूँ। तुम कौन सा मुझे गज्जक खिलाते हो? गज्जक? अरे तन्ने गज्जक की बात कर दी, हम खुआ दें तुझे रसमलाई। ए बबली, बबली। हाँ। अच्छा तू एक बात बता, यहाँ कितने दिन रहवेगी? जीजा जी, जितने दिन आप रखोगे। हम तो तुझे न्यू कहें, तू जिंदगी भर हमारे घरों ही रह जा। रख लो फिर, मैं तो रहने को राजी हूँ। देख ले, कदी तेरी ये बाहण बुरा मान जा। हाँ भाई, तू भी बता दे, कदी बुरा मान जा फेर। मैं क्यों बुरा मानती, जहाँ हम दो बहन हैं, वहाँ तीसरी भी सही। ए सासू जी, कैसे उदास सी बैठी हो तुम? ना ना बेटा, मैं तो उदास ना हो रही बेटा, तम तो ठीक-ठाक हो? हाँ, हम तो बिल्कुल ठीक-ठाक हैं। ए बेटी, तम तो पीहर कतई भूलगी, कदी छठे छमासे तो चक्कर मार दिया करो। अरी माँ, आवें कैसे? ये तेरे जवाई हैं ना, इतनी सेवा करें, इतनी सेवा करें म्हारी, जिंगे को मोड़ना चाहें, उंगे को ही मुड़ जा, बिल्कुल म्हारी मुट्ठी में हो रे। बेटा, वो तो थारी सिकल ही बता रही है। मैं तो तम्हें देख के राजी होगी अर मैं न्यू सोच के आई थी, मुझे हरिद्वार जाना था, अक जवाई नहवा के लावेंगे अर दोनों छोरी मेरी गैल चलेंगी। हाँ हाँ माता जी, तेरी गैल हम जरूर चलेंगे। और चिंता की के बात है, तुम हरिद्वार की बात कर रही हो? हम तो तुम्हें ऋषिकेश, गोमुख, बद्रीनाथ, केदारनाथ सारे तीर्थ करवा देंगे जी। और गढ़ गंगा, ब्रजघाट, जगह ना छोड़ने के कोई सी भी, सारे तीर्थ यात्रा करवा के लावेंगे। ले, अब तो बबली भी आगी, सारे चलेंगे। निर्मला, तू न्यू कर, झोला तैयार कर ले और कुछ खाणे का सामान भी बांध ले। एक खान-पीन को न्यू करेंगे, कुछ तो आलू के परांठे, कुछ मालपुए। अच्छा। और कुछ नमकपारे, कुछ मट्ठी बना लेंगे। क्यों, वहाँ पे सारी चीज महंगी मिलेगी। और वा संतरा किस काम आवेगी, उसे भी कुछ काम बता दे। ए हाँ, दिखे वह ऐसे टाइम पे तो काम आवेगी। हाँ, दिखे, एक काम करियो, अपनी ताला-कुच्ची तो गैल रखियो, अर वैसा काम संतरा को बता दियो। हाय हाय, अरे संतरा को क्यों? काम की चिंता ना करो तुम, काम करने को तो हमारी माँ ही बतेरी, उसके रहते में किसी बात की चिंता नहीं। हे री माँ, उनकी साली और सासू आई तो ढेड़ किस ढाल पाँव में पड़ गए, और जब मैं आई तो इन्होंने राजी तक भी ना बूझी मेरी, और ना इन्होंने दरवाजा खोला, और तेरा तो ये माड़ा सा भी कहा ना मान रहे। ए बेटी, मेरे मन की के बूझेगी? तुझे मैं बताणा तो चाह नहीं रही थी, पर तू मेरी बेटी है, तुझे देख के मेरा कालजा पाटण कू हो रहा। ना माँ ना, तू ऐसा ना करे, मैं तेरे ते पहले ही रोण लगूंगी। मेरे पे तेरा दुख देखा ना जाता री माँ। बेटी, के बताऊं तुझे, दोनों बहू भीतर बड़ के सो जाएं, मैं सारा काम करूं, डांगरों-ढोरों का, गोबर-कूड़े का, और मैं किसी के आगे अपनी रो भी नहीं सकती। हे भगवान, तन्ने बुढ़ापे में क्या दुख दिखाया है मेरी माँ को। मैं के करूं बेटी, घर की बात दूसरों के आगे के बताऊं, बताऊं तो दुनिया हाँसी करेगी। ना माँ ना, तू मत रो, हे देखी ना जाती मुझे तेरी सूरत। भाभी, अरी भाभी। आ जा देवर, आ जा। अरे मैं तो आ गया, पर तू कच्चा मन क्यों कर री है? कुछ ना देवर, या लाली आई थी संतरा, इसे देख के मेरा जी भर आया था। मुझे लगे तू फेर गोबर छिच्छी कर री है। मन्ने तेरा दुख छाती में धर लिया, तुझे बहुत दुख हो रहा, मुझे ऐसा लग रहा। ना, मुझे कुछ दुख ना है, वा तेरी समधण आई है, जा उसते मिल ले। समधण आ री है? कहाँ बड़ री है वो? भीतर बैठी है, जा मिल ले। समधण, मका राम राम। राम राम, के कहो थे जी? अजी कद आई हो तम? मैं तो अभी अभी आई जी, सुनाओ राजी खुशी। राजी खुशी। और कौण आ री है थारी गैल? म्हारी गैल छोटी छोरी आ री है जी, बबली। बबली आ री है? तम के करण आई हो यहाँ? हम के आते, इसके बड़े पाहणे की चिट्ठी गई थी के तम आ जाइयो तो मैं हरिद्वार नहवा के लाऊंगा। अच्छा, तो हरिद्वार न्हाण जाओगे? तो समधण, एक काम करिए, दिखे, म्हारी भाभी को बी लेत्ती जाइए। हाँ हाँ, ले जाएंगे, क्यों ना ले जाएंगे, जरूर ले जाएंगे। अरे काका, बात सुन ले, देखिए, हमने कर रखी है एम्बेसडर कार, 6-7 सवारी तो उसमें पहले से ही हो रही है, इसे बुढ़िया को कहाँ घेर के ले जांगे? भाई लाला, म्हारी समझ में तो एक बात आवे, जो तू मान ले तो। के? भाई न्यू कर, तू तो जाने की कर दे टाळ, और भाई अपनी माँ कू भेज दे। अच्छा, मैं यहीं रह जाऊंगा? मेरी सासू जा रही है, मेरी साली जा रही है और मेरी बहू जा रही है, यू कौण सी बात कह दी काका तन्नै? अच्छा रे, मका तू इन्होंने जण राख्या? जिसने तू जण्या उसै ही छोड़ के जा रहा। अरे ओ छोरे, सुण ले, अपणी माँ कू जरूर लेके जा, चाहे थारे में तै किसी कू टाळ करनी पड़ो। देखो जी, मेरी सुन लो, मैं तो अपनी तीनों बेटी अर दोनों जमाई को गैल लेके जाऊंगी अर किसी का मन्ने ठेका नहीं ठा रखा। अरे ओ रे छोरे, अपणी माँ को गैल लेके जाइए भाई। अरे काका, माँ को गैल लेगे तो यहाँ घर का काम कौन करेगा? अरे इसने थारी सारी जिंदगी लो का ठेका ठा राख्या काम करने का? अरे दिखे रे, मेरी बात सुण ले, के बिल्ली जैसी आँख काढ़ै है मेरी ओड़ कू। अरे तमै पता कितने दुखों तै पाळे हो तम थारी माँ नै, गूदड़ों में राख्खे तम लको के। थारा बापू तो तमै याणों सा कू छोड़ के चल बसा था, पर इस गरीबणी ने तमै कदी बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। तम पढ़ाए लिखाए और इतने बड़े बड़े कुंगर करके थारे दोनों के बन्नो बैठा दी। और आज तम इस रांड लुगाई कू इतना दुख दे रहे हो। अरे अरे, मैं तो तमै न्यू कहूँ, थारे भीतर कू लिकड़ेंगे ये सारे पाप जितने तम करण लाग रहे हो। अरे, जो थारे कुछ शर्म लिहाज हो ना, तो तम डूब के मर जाओ चुल्लू भर पाणी में। देवर, रहन दे, रहन दे, ना ले जाना चाहते तो। पर बेटा, मैं तो न्यू कहूँ हूँ, जो तम मुझे ले चलो तो थारी बड़ी मेहरबानी होगी। अरे, के मेहरबानी होगी? तेरे पर रह ना जा करो। चाचा को और सिखा लाई यहाँ। अरे बेटा, मैं कद मैं कू सिखा लाई? दिखे, मैं तो घर तै लिकड़ी भी ना हूँ जब तै तेरी सासू आई है। और यू बिना सिखाए आ गया? बिना चप्पल काढ़ो चढ़ा जा हमारे ऊपर। अरे मैं तो बुला के ना लाई, बूझ ले अपने चाचा तै। मैं तो इस तै ही कह रही ती, कोई ऐसी बात ना, रहन दे, तू मत ना कहवे। अरे ओ छोरे, इसके सिर क्यों हो रहा भाई तू? अरे मैं तो हाथ धोण जाऊं था, अर यू थारी माँ बाहर बैठी बैठी सुबक री थी, मैं तो जाण लग रहा था गाळ में कू। अरे बुड्ढे, रहण दे, हमें सब पता है, यू लाई तुझे बुला के। अरे, यू कौण है लाई मुझे बुला के? अरी माँ, जब ये ना ले जा रहे तो रहन दे ने। अर तम सुन लो ढेडो, जैसी तम माँ की गैल कर रहे हो, भगवान तमै इतना दुख देगा, इतना दुख देगा के तम अपनी सासू अर अपनी साली अर अपनी बहू की मेर में आ रहे हो ढेडो। ए, तू जा, घणी मत ना बोले। चलो। जा जा, तू मत ना बोले खाना। अरे चलो, हरिद्वार को देर होने लग रही है। चलो, चलो, चलो। ए बेटी संतरा। हाँ माँ। दिखे, वे तो गए हरिद्वार को। और तू न्यू कर मेरी बच्ची, दिखे जो मेरे संदूक में फटा पुराना लत्ता चाल पड़ा ना, तू इसे ले जा। और दिखे नया सूट लाने की तो मेरी हैसियत ना बेटा, मेरे धोरै पैसे ना है। और तू न्यू कर, तू अपने घर को जा बेटी, तू क्यों इस दुख में पड़े है, चली जा, जा। अरे माँ, भला मैं तुझे इस हाल में छोड़ के कैसे चली जाऊं? मेरा तो काळजा फट फट के आवे। बेटी, तुझे मेरा फिकर करने की जरूरत ना है, जा तू चली जा। मेरे नसीब में जो कुछ लिखा है बेटी, मुझे भुगतना पड़ेगा। दिखे तू चली जा, जा बेटी, जा अपने घर राजी खुशी रह। जा बेटी जा। ठीक है माँ, मैं तो जाऊं और दिखे तेरे जमाई को भेज दूंगी 10 दिन पाछे। ना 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 बेटी, दिखे जमाई को ना भेजिए। जमाई के करेगा यहाँ आके? उसे तो तू बताइए भी मत ना जाके, और जी दुख होगा, वो दुख मानेगा। जा बेटी, अपने घरों जा। अच्छा तो माँ, दिखे मैं जा रही हूँ और दिखे फिक्र मत मानिए, जो होगा वो होके ही रहेगा। जा बेटी, ला तुझे पुचकार दूं मेरी लाडो, जा, जा गाड़ी में आ चली जा। दान करनिया हरिश्चंद्र सुनी। क्या? शोहरत खूब तुम्हारी, जो मांगोगे वही मिले हो, इच्छा पूर्ण थारी। जो मांगोगे वही मिले हो, इच्छा पूर्ण थारी। दान करनिया हरिश्चंद्र सुनी, शोहरत खूब तुम्हारी। जो मांगोगे वही मिले हो, इच्छा पूर्ण थारी। मान जा रे राम प्यारी जाव मत न्या, मेरे घर के ताला भैरवाव मत न्या। मान जा रे राम प्यारी जाव मत न्या, मेरे घर के ताला भैरवाव